Liya na moruku parakangu. Ola di buha, para kbalek ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilu Anakalangu. Bada pa batrang iya na puline Mauri, mede kata habayang. Mauri ma aingu ta awang majaga, ma hai lapa mano pagia nangaramu. Wali ati bam kadingi latna yayi dumu Mauri, kamu woki gama wai maringu, tadalu bama rangu iya na pulu limu iya pehaku. Pengungarane Yehu Karitu bama patomanya. Amingu. Ola di buha, na parenungkan da duta latna yayi walungu ta buku renungan Wasiat. Na judulna Liya na moruku parakangu. Tau kanaka na puli nai Mauri nama takatoma dalai duta latna yayi walungu ta kitab Keluaran, taka wodu 16, tadalaru 20, nama winang. Taka ainya nama damarangu yai Muha. Tanauna bada dujakunya Muha lapang ka baru-baru. Nau napa angu mohung neka, yeka ba aingu kidulu da. Taka dina bani jai Muha lai duda. Oli dadi buha, na kedu dowi lali dangu yapa na tau nama tanauna ta moruku da duta latna yayi. Duta ta Indonesia, mera tauna ta panyaki. Maka angu dowi ne ya taka ainya nama taba duakana bana halak. Maka angu dowi ne ya taka ainya bana taba wikina. Padedu waina ge nangara, winang bana tikia. Taka bata pangada waika nya ka, ola di buha, na angu dowi atau na korupsi na bidang atu, mera naka bamu pamilanya na negara, mera yal naka bamu pamilaya na olum patau. Paruhak mika nangoramu, paruhak mika nangaramu. Olo dadi buha bolu daba mi. Garkina di ainya na angu dowi, garkina di ainya na korupsi. Mulaka bada ainya na raha puahuda, na malanga aija na pawone Mauri Allah. Latna nau, na palaku waida da tau Israel lu, ta marada ginangu bada linau. Kata boti nya kaduna, ola di buha. Gaha manaina bada napata da, da jemeka bada habaya karaingu bada haganya na haduka nampa betang. Taka aija bada panewi bolu daba. Bada kangorokunya lai Muha. Ba aija ka da mana yeka da puawa, da malangu mawai majanau na ma aingu. Da da parakang mangu bada deki, taka hajorok deka bada pakabuanya na mana yeka na puawa. Pajeka kaduna langa wina dika Muha. Mdeka ka deki parakangu. Duma na latna nau. Abi paraihi dingu. Waingu woku atimu wina. Taka paringang deya bada deki. Paraihung deka bada deki. Pakijang deka nau bada deki bijalungu padang de. Tau naka na waihangu, dadi neka na kidul binu na kaladuku tapa angu nauna. Ol dadi buha, ata bijal kaka bamu kaku duma meha kanya kawimu kaka, dan dadi maka wai maring, ol dadi buha. Dan na padumang maka ta moruku da. Oli dadi buha, tanau naka, tanau na yalaka lei duta, mede kata padamanya na pata moruku da patutungu, parakangu. Abi paka wiki dita, mera tauna tau maengu da. Parairai hungu bamu deki keka na duma olum patau. Bada ia keka na duma wikimu, maga wikimu. Dangu kata parakangu, ia lumu pamalangu ia, na moruku na maainya, na moruku na bona dei Mauri, na moruku na binu egi ati, na mawalungu lei Mauri Allah. Amin. Mede kata habayang. Ma pamalangu rehi gia na ngaramu, o Mauri ma. Mula ka ia waigan bamboga ma kaloga bamrang ia na pulum. Nau namu patubu maduga me ta ati manyia ma hatau-hatau. Dang kampiaku bama maninya, pampahalaki ia ta pata muruk manyia ma haing ladu haing ladu. Tadalu na ngarane Yehu Karitu, pamakadingi le au. Amin. Tomo na utudu na praga da duta latna yai, oli adi buha, na amkikam like, subscribe, dang kam bariat oli atida, oli pabuha nguda Mauri Yehu, na tulu ja YKB yeka duta bolu dabada.